Rimhmui bangin tho hram Bawipa. Petu kan zate parah tharin Pathian thluachuahnak in peksak hram seh. Tun ahcun Thuthang Ṭha ngainak caan si ta ding ih Bawi Khrih hmin in kan Pastor pa kan sawm ta ding. Caan ṭha, caan sunglawi in pe saltu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Tuisun khalah Pathian in a zangfahnak ruangah kannih kohhran sungkua le zumtu fate minung hitizat amah biatlang thangṭhat tlang thei dingin kan nunlam in hruai. Pathian in kan nunnak ah hna ṭuan duh lai, kanmah hmangin hna ṭuan ding tampi a nei lai ruangah Pathian in damnak khuan in pek hrih lai, a rawngbawlnak sungah ṭuan theinak khuan in pek hrih lai si. Tuizing ih kan sim dingmi cu Korin kuat hnih bung 5, cang 18, cang 19, cang 20 le cang 21 kha a si ding ih, hmasa zarh ih kan rak simmi kha tuizing ah kan run peh leh sal ding a si. Cathianghlim siarnak ka run nei ding ih, kanmah le kan kenmi Baibal cio in Chin Standard ihsin tuizing ka run siar ding. Cule thil ziangkim hi Pathian hnen ihsin an si. Anih cun Jesuh Khrih zarah amah thawn in remawter zo ih kan hnenah remawknak rawngbawlnak in rak pe. Cumi cu Khrih ah Pathian in leitlun hi amah thawn a remawkter ih an mawh sualnak pawl cu anmai mawh sualnak ah a siarsak lo. Cule cuih remawknak thu cu kan hnenah ap a si. Cuih ruangah kannih cu Khrih hrangih palai kan si. Pathian in kanmah hmangin a lo ngen bantukin Khrih aiawh in Pathian thawn rem aw tiah kan lo ngen a si. Ziangahtile Khrih ah Pathian dingfelnak kan si theinak dingah sual a thei ih thei lo cu kan hrangah sual ah tuah in a um. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah tharin mal in sawmsak seh. Thlacamnak kan run nei ta ding. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, kan lungawi tuk. Tuizing caan ah nangmah lo biak theinak, lo thangṭhat theinak siseh, tui caan ah Bawipa nangmah ih ṭongkam siarsuak theinak le phuansuah theinak, ngaitlang theinak caan ṭha in pek leh sal ruangah na hmin kan lo thangṭhat a si. Bawipa, na thu hi kan nunnak a si, na thu hi kan lamzin a si, kan thazaang le kan ziangkim a si. Tuisun caan ah Bawipa, na tumtahmi na fale na kohhran hmangin Bawipa, leilung tlun ah khawvel ah hna na ṭuan rero ih, cumi lakah Bawipa kan Pathian hi tualsung kohhran khal cuih rawngbawlnak sungah tel thei ve ding le Khrih ih taksa si in Bawipa tikcu caan kan rak hmang thei ve hi a sunglawi kan ti. Tuizing caan ah Bawipa hi kan Bawipa Jesuh Khrih ih rawngbawlnak in pekmi, palai hna in pekmi, tuisun ah Bawipa kan Pathian kan ṭuanvo a si zia a tharin kan zate nunnak ah in theihter leh sal dingah kan tikcu caan zate hmun lo kian leh sal in rundamtu Jesuh hmin thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Hitawk ah hin Pathian ih remawk salnak palai hnaṭuan Pathian in in pekmi, ṭuan dan ding le a si dan panga tuisun ah kan Baibal siarmi sirhsan in kan run zoh ding ih, kan rak rel rero zo bangin Pathian in leilung tlun ah a kohhran a dinnak hi, leilung tlun ih Jesuh in ka kohhran ka din ding a timi a dinnak san cu ziangmi a si tile, Jesuh in leitlun ih hna a rak ṭuanmi, rawng a rak bawlmi kha Jesuh Khrih taksa in a um nawn lo hnu, van ih kai so ih a um thluh hnu ah, cuih Jesuh aiawh ih leilung tlun ah a hna kha ṭuan rerotu ding kan si timi kha tuisun ah tharin kan run theihter leh sal duh si. Tuisun ah kohhran hin ziang ha kan ṭuan le a ṭha ding aw, ziangti vekin rawng kan bawl le, ziang vek hna kan ṭuan ding timi hi kannih ih ruah ciamco ṭul loin Pathian in kohhran a dinnak san le kohhran in hnaṭuan ding hi in pek ciami te kha kan rak nei zo ruangah a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah ṭhelh theih lomi, buai ding um lomi, fiang zetmi Pathian in hi a ṭongkam in rak pe. Cumi ah tuihsun ah hi rawngbawlnak hrangah kan ṭuan theinak dingah kan theih ṭulmi thil panga kan rak zoh ding i a hmaisa bik ah kan theih dingmi cu cang 18nak sung i kan siar vekin thil ziangkim hi a pakhatnak ahcun a bul hrampi hi Pathian a si ti hi tuihsun ah kan theih dingah a hmaisa ka run rel duh. Hi remawk salnak hna kan ṭuan theinak dingah, remawk salnak palai hna kan ṭuan theinak ding i a bul hrampi hi kannih minung kan si lo i amah Pathian ruangah a si ti kha kan run sim duh a si. Kanmah in hram kan thokmi si lo, amah in thil ziangkim hi hram a thok. Cu cang 18 kan siar a si le thil ziangkim hi Pathian hnen ihsin a si a ti. Kha Pathian hnen ihsin thil ziangkim hi hram rak thok hmaimi a si ruangah minung in, zumtu hmaisa pawl in hihi rawngbawlnak hi kan tuah le a ṭha ding tiin an rak rel khawm i minung in an rak tuah menmi si loin amah Pathian rori kan Bawipa Jesuh Khrih in pekmi le hi hnaṭuannak hi amah i bul hram a rak thokmi a si timi hi kan theih dingah, curuangah minung in hna kan ṭuan thei hlanah Pathian in amah in ziangkim hna a rak ṭuan hmaisa ringring a si ruangah tuihsun ah kan theih dingmi cu, aw, hi hna kan ṭuan dingmi pawl hi hram rak ṭoh zotu, hram rak bun zotu le a bul hrampi cu amah Pathian a si timi hi tuihsun kan theih dingah kan run sim duh. Cumi ah John bung 15 cang 16 hi kan rak zoh a si le kan hmuhmi cu Jesuh in ziang a ti, "Nannih in in hril lo, keimah in ka lo hril a si," a ti maw? Kha, minung in Jesuh kha kan hril lo. Jesuh in, "Nannih in in hril lo, keimah in ka lo hril hmaisa, keimah in ka lo hril hmaisa a si," tiah a rak sim. Pathian si kha tawkah dungthluntu pawl kha, dungthluntu pawl in kanmah kan duhnak in kan hril si an ti men lo. Jesuh in, "Nannih in in hril lo, keimah si lo hril," tiah a rak sim i cumi ah Efesa bung 1 cang 4 sung khal kan rak zoh a si le ziang kan hmu ti le cu, leilung tlun sersiam hlan ihsin Pathian in a lo hril zo. Kan rel duhmi a point cu ziang ha si? Minung i kan tuah hlan ah Pathian hi a rak cangvai hmaisatu, a hram ṭohtu, a bul hrampi hi a rak si ringring. Leilung sersiam hlan hmanah Pathian thinlung sungah kan um zomi, Pathian i remruah zomi, hril zomi kan si ti kha hitawk ah hin in simi. John kuat khat, bung 4 cang 19 ah, "Nannih in in duhdawt hmaisa lo maw?" Pathian cu kan duhdawt, ziangahtile amah in in duhdawt hmaisa. A umzia cu Pathian in, "In duhdawt hmaisa lo, keimah in ka lo duhdawt hmaisa, ka lo duhdawt ruangah nannih in in duhdawt ve a si," ti hi Pathian i thusuak cu a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah thil ziangkim i bul hrampi hi amah ziang a si? Pathian a si. Kha, hinah thil ziangkim a timi ah kan zoh a si le cang 17 lamah khin sersiam tharmi kan rak hmu i, cumi ah sersiam hmaisa kan zoh a si le cu kan leilungpi sersiamnak a si. Milai khawvel hi kan khawvel zate sersiamnak kha a si. Sinain cuih sersiammi hmuahhmuah cu sual ruangah, minung tluksiatnak ruangah, Pathian hmaiah thiam lo co le borhhlawh in a um thluh hnu ah, minung zate khal Pathian hmaiah mithi le fihnungza kan rak si thluh hnu ah Pathian in ziang in tuahsak si ti le cu cang 17 sungah khin, curuangah mi zokhal Khrih i a um a si ahcun sersiam thar a si tiah a rak sim. Curuangah hi tharnak, sersiam tharnak hna ṭuanmi hi thil ziangkim a vun timi ah hin sersiam tharnak hna, Pathian thawi a ral aw zomi, Pathian thawi remawk salnak hna rak hram ṭohtu cu amah Pathian kha a si. Cucu Korin kuat hnih bung 1 ihsin bung 4, bung 5 tiang kan siar vivo tikah ziangmi kan hmu thei ti le cu mangbangza a simi cu rundamnak hrangah hin bung 2nak khi cang 12 lam ihsi kan siar a si le Jesuh Khrih i hnaṭuannak thu kan hmu. Cuih sin bung 3 lamah kan zoh a si le Thlarau Thianghlim i hnaṭuannak kan hmu. Sunzomin bung 4 lamah kan rak zoh vivo a si le bung 5 lamah cun zo i hnaṭuannak kan hmu ti le Pa Pathian i hnaṭuannak kan hmu. Curuangah hi hnaṭuannak ah thumkom Pathian hi hnget zetin hram ṭo i hna rak ṭuan hmaisa zotu a si i kan foundation pi anmah hi an si. Curuangah thil ziangkim i hi palai hna kan ṭuan theinak ding hrang i a thupimi pakhat kan theih ṭulmi a pakhatnak cu Pathian hi bulhrampi a si timi kha hmaisa bik ah kan run sim duh a si. Cule cui Pathian in leilung tlun thawi remawk salnak hna a ṭuan dan hi ziangtin a tuah a si ti le cu cang 18 sung kan siar a si le cu Jesuh Khrih zarah amah thawn in rem awter, through Christ si. Curuangah Pathian in hnaṭuannak hi remawk salnak hna Pathian in a ṭuan suahnak i a palai maw tulai cu agent tivek tla kan ṭong a lar zet. Agent Pathian in a ṭuanmi hi ziang ha si? Pathian le minung, leilung tlun le Pathian remawknak hrang i agent palai a situ cu zo a si ti le Jesuh Khrih hi a si. Kan Pathian in sunglawi seh. Curuangah tuisun ah leitlun ah kan zoh a si le sakhuanak tampi a um, biaknak tampi a um. Hrekkhat in Gautama ihsin vanram thlen an tum, cuih siin Allah ihsin hnen thlen an tum, anmah le Pathian an biakmi a phunphun ihsin vanram thlen an tum nain vanram thlen theinak ding lamzin le Pathian thawi remawk sal theinak ding lamzin cu Jesuh Khrih loin Jesuh Khrih lengah a um lo hrimhrim mi a si. Curuangah hi palai Pathian in remawk salnak hna i a hmanmi karlak i remnak tuahtu cu Jesuh Khrih lawng hi a si. Timote kuat khat bung 2 cang 6 lam kan rak zoh a si le, cang 5 lam kan rak zoh a si le Pathian le minung karlak i remawknak tuahtu palai pakhat a um i anih cu Pathian Khrih, Pathian minung a si tiah a rak sim. Chim a umzia cu Pathian le minung karlak i remawknak ding i Pathian in a hmanmi palai cu Khrih a si i, cui Jesuh Khrih cu Pathian khal a si i, cui Jesuh Khrih cu minung khal a si. Kan Pathian in sunglawi seh. Cutluk i palai ṭha hi leilung tlun khui tawk hmanah an um lo si. Curuangah tuisun ah Pathian le minung karlak i ding theitu ding cu van hmun i palai ṭuan thei ding cu minung in van ah palai kan ṭuan thei lo cu te. Si lo sawm, van kan thleng thei lo, vanmi zia tla kan thei lo, Pathian hmai tla kannih kan thleng thei lo. Leilung tlun thiamnak in cun rocket tiang lawng thlapi par rocket in an kap a ban nain Pathian umnak hmun zohman an kap a suak thei lo. Curuangah Pathian hnenah thlen lamlam cu arsi hman kan thleng thei hrih lo lai cu maw? Curuangah hinah ziang a si, Pathian in amah thawi remawknak ding i palai ahcun thil dang, zo dang hmanhman a theih lo ruangah Pathian khal a simi, minung khal a simi Jesuh Khrih cu kan karlak i remawknak palai ah a hmang. Pathian a sinak in Pai hnenah vancung ah in fehsak i, minung a sinak in Hebrai sung kan rak zoh a si le, bung 2 lam ihsin kan hmuhmi cu kan khawlohnak hmuahhmuah khal a tuar i, kan harsatnak tuisun ni ah na tuarmi zate hi Jesuh in maw a Pathian sinak si loin a taksa minung a sinak in a phur thluh i a tuar ve thluh i tuisun i kan tuarmi hmuahhmuah hi tuar suak thluh zotu Jesuh Khrih palai, Pathian le minung karlak i palai kan nei ti hi tuisun ah thei le uhsi. Curuangah tuisun ni ah Pathian hnenah feh theinak lamzin dang khal a um lo, palai dang khal a um lo, lamzin dang khal a um lo, Jesuh lawng hi lamzin a si. Jesuh in keimah tel loin, keimah i si lo cun zohman Pai hnen nan thleng thei lo a si. Pai hnen thlen theinak dingah Pathian in a hmanmi palai hi Jesuh Khrih lawng a si ti hi a pahnihnak ah tuihsun ah kan run sim duh a si. Mi hrekkhat in lamzin tampi kan hawl. Kolosa sung tla khi kan rak zoh a si le, ziangmi tla an rak bia, an rak hmang ti le, vancungmi tla an rak bia cu. Vancungmi tla kha Pathian hnen i thlen theinak ding palai pakhat vekin khatawk i mi pawl in an rak biak ruangah Paul in Kolosa cakuat a ngannak ah fiang tein vancungmi biak ding a si lo zia, vancungmi thawngin si loin amah Jesuh Khrih ah famkimnak hmuahhmuah a um thluh zo, Jesuh Khrih lawng hi a famkim, Jesuh Khrih ah a tlamtling ṭheh zo a si timi kha hitawk ah hin in rak simmi si. A pakhatnak ih hi palai hnaṭuannak ih kan theih dingmi cu a hrambuntu, a hramthoktu Pathian a si ih, a pahnihnak ah cun Pathian cun cui remawk salnak hnaṭuannak cu zo hmangin a si ti le, Jesuh Khrih hmangin a si. Jesuh Khrih cu Pathian sinak neitu, minung sinak neitu le kan khualonak pawl zate tuarin palai remnak in tuahsaktu Jesuh Khrih lawng kha a si. Maw, Jesuh Khrih lawng kha a si timi kha hinah a pahnihnak ah kan run sim duh. A pathumnak ah cun cui Pathian le Pathian thawi remawknak a cotu hi zoha, cui remawknak ih a ṭultu a si timi kha cang 19 ah hin kan rak zoh a si le, a hlawktu, hlawknak a tuartu, a cotu zo a si ti le cu, cumi cu Khrih ah Pathian in leitlun hi amah thawn a remawkter a ti. Curuangah Pathian in a target remnak a tuah dingmi hrang ih a target cu zo a si ti le leitlun hi a si. Leitlun ti tikah leilung si loin a sung ih ummi minung pawl kha a si. Pathian hin remawknak himi hrangah a rak targetmi ah hin Satan tla Pathian in a target lo. A tlusemi vancungmi pawl tla kha Pathian in remawk sal dingin Pathian in hna a ṭuan lo, Jesuh Khrih a palai thlah lo. Satan thawi remawk sal theinak ding lamzin khal Pathian in a tuah lo. Curuangah Pathian in hitawkah remawknak tuah ding ih remawk zo thawi remaw dingah a si timi hlawknak a cotu ding cu leitlun a si. Cumi cu kan hmuh vekin minung, leitlun ih minung sual ih a tlusia zomi pawl kha kan si. Curuangah tuihsun ah hi palai hnaṭuannak kan pekmi kan si ruangah, cotu kan si ruangah kan field cu zo a si ti le, zumlotu pohpoh kha a si. Zumlotu umnak pohpoh kha ziang a si, kan target a si. Maw, cumi ah Pathian ih lam in hruai dan a phunphun in in hruai ding ih piangthar lo zate, leitlunmi zate kha Pathian thawi remawknak a um lehsal theinak dingah Pathian in Jesuh Khrih kha a palai a run thlah ih, cui Jesuh Khrih in remawknak a tuah lehsal zo a si. Kan Pathian hmin sunglawi seh. Tuihsun ah cui remawknak cu kan hna in kan thei ih, kan bahuthuta theihnak men hrangah, theih kauhnak hrang men le kan theih ding men hrangah a si loin, cui remawknak cu a hmaisa ah kanmah rori khal Pathian thawi rak ral aw dahmi kan si, Pathian thawi rak ṭhenawmi kan si nain, tuihsun ah cun Jesuh Khrih ruangah remawknak leitlun cu ziang a ti, a remawter zo a si, tiah a ti. Tuihsun ah cui leitlun mi hrangah Pathian in a Fapa a run thlah ih remawk salnak Pathian in hna a ṭuan rero nain, tuihsun ah Pa Pathian thawi rem aw hrih lomi na si le na hrangah hi a ṭihnung tuk lawmmam si. Pathian thawi remawknak na nei hrih lo si ahcun na thlennak ding cu kumkhua hell ram thihnak ding kha a si ti hi tuihsun ah kan theih dingah a poimawh nasa. Hell ram hi ṭih a nung tukmi a si ti kan thei. Hell ram ahcun hell ram voikhat thleng zotu pawl cu hell ram ihsin an suak sal thei nawn lo. Hell ram hi hrekkhat cun ṭih ding ih hringhro awknak men ah kan ruat. A si lo, Jesuh hin vanram hnakin hell ram thu a sim tam sawn. Ṭih a nung tuk ruangah, hell ram hi ṭih a nung tuk ruangah, curuangah tuihsun ah Pathian thawi na rem aw hrih lo, remawknak na nei hrih lo a si le, na nunnak cu a cemnetnak ding cu catuan meilipi sungah a si ding. Tuihsun ah kan kiang le kap hi vun zoh uh si. Kan kiang le kap ah zo an um ti le cu Pathian thawi remawknak a nei hrih lomi pawl ih an hmai lam dinhmun khi vun zoh hmanh awla, ziangtin saw thihnak lamzin ah Satan in a sukso ah a hruai reromi pawl kannih in let pei in, lungawi ti le zianghman phannak um loin kan zoh men thei ding. Tuihsun ah a pakhatnak ah keimah ihsi thokin kan zate sawm awk ka duhmi cu kan thlarau mit a thar in meng leh sal uh si. Jesuh nei lo pawl ih nunnak hi a ṭihnun zia hi a thar in vun le hmu leh sal uh si. Kanmah innsungsang ihsin, kan kiang le kap ihsin, kan sungkua ihsin, na kan kawhhran sungkua khalah, kanmah le innsang cio khalah, kan suahpi, kan u le nau, kan tu le fa pawl maw, lamhlapi hman vun zoh hi a ṭul hran lo. Cuvek ah Pathian ih hnaṭuan nasa takin rongbawl ding hi kan nei nain a caan ah kan thlarau, keimah lala khal kan thlarau mit a rak cawt tuk ruangah kan thinphan ding zat khal phan hna kan thiam ṭheu lo. Taksa dan ahcun kan duhdawtmi cu biasia zetin sizung ih a um tikah himi cu thi thei dinhmun a si, thih ni ṭhalo dinhmun a um thei a si ti kan theih ahcun kan thinlung hmuahhmuah puak kual thluh zikin kan thin a phang nain kumkhua thihnak ih a feh reromi pawl kan hmuh ahcun thinphannak kan thiam hrih lomi hi Bawipa ih hmaiah kan mit a rak cawt tuk lai ruangah a si. Cumi kan mit cawtnak pawl hmuahhmuah khal kan zoh a si le Korin kuat hnih bung 4 sunglam ahcun ziang kan hmu ti le cu, bung 4 cang 4 kan zoh a si le, leitlun pathian in an thinlung mit kha a cawtter a ti. Curuangah annih cun Pathian ih rundamnak Thuthang ṭha an co thei lo ruangah ziang an ṭul ti le, Jesuh Khrih ih Thuthang ṭha tleu in, Jesuh Khrih ih Thuthang ṭha tleu cun an thinlung thim kha a vun sun tlet ih, cumi tik lawngah rundam ṭul an si zia an thei ding ih, Pathian ih remawknak in tuahsakmi cu an co thei leh sal ding a si. Curuangah tuihsun ah kan thinlung haknak, Pathian thu lun duh lonak le kan thinlung thimmi pawl nemter theitu le tleunak thlenter theitu hi thil dang a si lo, Khrih ih Thuthang ṭha lawng hi a si. Curuangah kan thinlung hi, minung kan nunnak cu ziangvek a si. Khrih ih Thuthang ṭha um lo cun kan khaan hi tawk hi meisa mit sehla ziangtin a um pei, a thim thluh ding. Zan ah ta cun a thim sinsin. Sun khalah taih khaan tivek a thim thluh ko maw? Curuangah khavek a thim tikah khua kan hmu thei lo, fehnak a harsa, cuvekin ziang a si. Kan thinlung a thimmi pawl kha Khrih Thuthang ṭha a um lo tikah cun kan khuaruahnak tla thim, kan khansa chet tla thim, omzia cu kan khansa chet khalah khan Pathian duhzawng khansa lam hnakin khuavel tisa thil khansanak ah hlir in a khat si ko lo sawm. Kan khuaruahnak khalah Pathian duhnak ngaihtuah le khuaruahnak hnakin ziangmi ruahnak in a khat ṭheh ti le mai ṭha ti dan le mai duh dan le khuavel thil lawngin kan thinlung kan nunnak pawl kha aw a run luak khat thluh tikah Pathian ih tleunak kha a lang thei lo. Curuangah ziang a ṭul? Tuihsun ah piangthar hrih lo pawl khal in a thinlung a thimmi sungah tleu a thlen theinak dingah Khrih Thuthang ṭha si. Zumtu ih nunnak sung khal ih kan ngaihtuahnak borhhlawhmi pawl, kan thinlung borhhlawhmi kan ngaihtuahnak kan nun pawl hmuahhmuah thianglim salnak ding khalah cuih Khrih Thuthang ṭha tleu kan nunnak ah hna thar in a ṭuan tikah nun mithar kan sinak cu a takin a lang suak sawn a si. Tuihsun ah kanmah lala khal Khrih Thuthang ṭha tleu cu ruangah kan sungah tleunak a rung um ih, nitin hi kan nunnak khalah Jesuh kan ton lai hlan lo khalah Jesuh kan hmuhnak hmangin, Jesuh kan theihnak hmangin Thlarau Thianghlim in kan nun cu in tuai thar vivo ih, ziangmi lamah in tuai thar vivo ti le Jesuh Khrih bangnak ah in tuai thar vivo si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah hinah hin Jesuh Khrih in tuai tharnak kan zoh tikah, bung 3 cang 18nak ah Thlarau Thianghlim ih, sorry, in tuai tharnak thu kan zoh tikah, sikhalsehla kannih cu kan zaten hmaikhuh loin thlalang sung ih hmuh aw vekin Bawipa ih ropitnak kan hmu a ti. Bawipa ih Thlarau zarah ropitnak ihsin ropit sinsinnak ah amah bangnak ah ti danglam in kan um rero. Tuihsun ni ah zumtu ih nun hi ziangtin ha a pitlin a ṭhan nei ro ti le cu, cuih Thuthang ṭha ih hnaṭuannak ruangah kannih cu kan thinlung thimmi kha tleu, Thuthang ṭha tleu in cuih thutak cu Bawipa Jesuh Khrih cu hmaikhuh onmi vekin in hmuhter a ti. Mosia kha a tlunah a run relmi si. Mosia kha a hmai a khuh ruangah ziang a si ti le, Israel fate pawl khan an rak zoh tikah, an hmu thei lo maw, a mel a tleuh tuk tikah an zoh ngam lo ruangah a hmai a tuam ih, cutikah Israel fate pawl cun a ti, tuihsun ni tiang Mosia hnenah Pathian ih dan a pekmi an siar tikah tuam in a um lai ih an thei thei lo a ti. Israel pawl hrangah dan hi tuisun ni tiangah ziangvek a si lai ti le khuh in a um lai. Khuh ih a ummi cu dan kha si loin an thinlung kha khuh in a um sawn. Curuangah tuisun ni tiang Israel pawl hin Jesuh cu an Messiah ti khalin an rak pom thei lo. Sinain cumi cu cang 16-nak, bung 3 cang 16 kan zoh tikah, Jesuh hnenah, Pathian hnenah, Jesuh hnen ih kan kir tikah, cui hmaihuhnak a thimmi pawl hmuahhmuah cu a ong thluh sal zo a si a ti. Cuticun Bawipa Jesuh Khrih cu thlalang sungah a ti. Tuizing thlalang kan zoh aw ih kan hmel fiangte kan hmuh awk vek khan, tuihlan ahcun khuhmi a fiang lomi a si nain, tuah cun fiangte kan hmuh thluh hnu, Bawipa kan hmuhmi cun a ti, ziangmi ah in hruai, sunloihnak in sunloih sinsinnak ah. Himi hi ziangmi ha si? A hmaisa ih sunloihnak a timi cu Mosia hnen ih pekmi dan khalin sunloihnak a rak nei ve. Asinain cui sunloihnak cun minung cu a tuah ṭha thei lo ih, minung cu thihnak lawng a thlenter, thiam lo a coter, misual kan si zia a theihter lai ah, Thlarau Thianghlim ih hnaṭuannak ruangah cui Thuthang Ṭha kan co ngah hnu ahcun, cui Thuthang Ṭha cun sunloihnak cu dan Mosia ih dan vek si nawn loin Thlarau dan in in hruai ih Jesuh Khrih bang sinsinnak sungah Thlarau cun kan nun kha a thianghlimter hi a si. Curuah Pathian fate cu keimahte ka thianghlimter a si lo ih, hitawkah keimahte Jesuh bangnak ah ka tuah a si lo ih, Thlarau in i tuahmi a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Hihi a thupi zetmi. Ziang tikah Thlarau cun Jesuh bangnak ah in tuah ti le cu Jesuh ka hmuh tikah a si. Tuisun ah Jesuh kan hmuh a si le Jesuh vek kan si viva. Jesuh kan hmu tam deuhdeuh, Jesuh hmel kanmah a cuang deuhdeuh. Hitawkah amah bangnak ah tidanglam in kan um timi cu, tidanglamtu cu Thlarau Thianghlim a si ih, tidanglamnak a tuartu cu kanmah sawn hi kan si. Kan Pathian min sunglawi sin seh. Efesa bung 5 cang 18 khalah khin kan hmuhmi cu ziang kan hmu ti le Thlarau in khat sawn uh hi maw? Thlarau ih khah hi zumtu ih nun ah hin a ṭul tukmi hi a si. Mah lawngte Thlarau ih khah timi hi kan thei sual ṭheu ih, tamtak cun mai duh dan in Thlarau in khah kan tum tikah a dik lo zawng in Thlarau in kan khat ṭheu. Hi kan mai ruah dan in maw, tulai ah tla cun a phunphun in hlimsang pawl tla an tam zet ih, Thlarau in khah cun an lam ti vek maw, ṭong hriat lo an ṭong maw, asilole an ṭap, an hni, an rak, asilole hrekkhat tla hi cun Thlarau mi tuk lahlah an vun to a si kha le, Hallelujah, an to hi. An hun din a si kha le, Praise the Lord. Khui ziang kimah ka kha Pathian ruang ih lungawinak cu si ko nain a hrekkhat cu an nunnak taktak ih Pathian hallelujah nakin mi lakah Thlarau mi zet vek ih lang duhnak ruang ih tuahnak hallelujah kha a si. Khavek kha Thlarau mi nak diktak, Thlarau ih khat nun a si lo cuangin. Kaa in Hallelujah, praise the Lord ti, nunnak ah maw, Pathian thin natternak hnaṭuan reromi Thlarau khat a si thei lo. Curuangah Thlarau in khat uh timi khal hi a khattertu ding cu kanmah in tidai ah, khuat ah tidai a khat ih kan toih vekin keimahte Thlarau in ka toih khat aw thei lo. Thlarau sawn kha keimah a rung khat dingmi thotho a si. Ih tui kan run rel duhmi cu Khrih bangnak ah in tidanglamtu kha Thlarau a si, kannih cu dai tein kan rak um men. Sinain cumi cu ziang tikah a cang ti le, ziang tikah a cang ti le, Jesuh kan hmuh tikah. Tuihsun ah kannih Pathian fate pawl in, maw, Jesuh khuitawk ah kan hmu? A thuthang ṭha sungah kan hmu. Rundamnak fate, rundam fate si zomi pawl in khuitawk ah kan hmu? Cathiang sungah kan hmu. Curuangah Jesuh kan hmu deuhdeuh, amah bangnak ah kan pitling, kan ṭhang deuhdeuh a si timi kha hinah hin, curuangah kan thinlung a thimmi pawl hi tuihsun ah Khrih ih thuthang ṭha lawng hi a si ih, thil dang a um lo si kha. Curuangah leitlun kan zoh a si le, leitlun cu tuah nitin te hin nikhat ah a mi, ziang si, a thawng tel, a ting tel in thihnak ah mi an thleng rero, thihnak lamzin ah. Cumi lakah kannih tla kan rak um ve ih, Pathian in hi leilung tlun thawi remawknak tuah ding hna in pek ruangah, himi hi kan hnapi a si ti kha kan theih ding ih, cun hi leitlun a timi ah hin miphun thleidannak um lo, Kawl, Vai, Kala, Lai, maw, midum, mirang, mingo, a ziang vek leilung tlun ih a ummi minung zate hrangah a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Ṭong cun ramri a nei hngal, si lo sawm. Hnam cun ramri a nei hngal. Ram khal in ramri a nei hngal nain Khrih thuthang ṭha cun ramri a nei ve lo si. Cumi cu leilung tlun zate hrangah. Curuangah hin rawngbawlnak ah hin a caan ahcun a har zetmi cu kannih Laimi tla cu ol ai tein Pathian kan rak zum mei lai ah, kannih kan ram ih biaknak hi Buddhist tla hi cu annih an rak hnget tuk zo tikah, miphun sinak biaknak pawl an ṭuai tikah, ziang si. Mi hin rundamnak hi an co mei thei lo ih, curuangah kan rualpa pakhat evangelist tla cun, ziangah so hi pawl ih thlarau hi, Laimi pawl hnak ih thlarau hnakin a man a khung cuangmi si. Laimi hnenah Pathian thu kan sim tikah mi tampi in piantharnak an co. Annih hnen cu kan sim rero khal ih piangthar har lutuk cu kei cu ka feh thei lo, pianthar tam theinak hmunah ka feh ding a si, a ti. Aw, a dik ve ko e, khatlam zongah. Asinain tuihsun ni ah Pathian ih, Khrih ih thuthang ṭha cun ziang a ti, miphun hmuahhmuah hnenah a ti ruangah tuihsun ni ah kannih a thleng danglamter ding le a piangthartertu ding cu kannih kan si lo ih, kannih cu Pathian ih ṭongkam thulunnak thawi rinum tak ih kan ṭuan dingmi lawng kan hna a si. Danglamtertu ding cu Pathian a si. Curuangah a caan le kan dungnai ah kan rualpi pakhat in a simmi thazaang ka ngah zetmi cu Pathian thu thla kan cam nasa takin kan timlam aw, tawi famkim in Pathian thu kan vun zirh ih an pianthar lo hi cun bei hi a dong lutuk. A va si ngai ve. Minung lam ih a ṭha bik ih vun timlam rero cing ih mi an hun pianthar thei lo hi cun bei hi a rak dong mei. Asinain tuihsun ah kannih cu Paul in sim vekin thlaici tuhtu kan si. Pathian in a ṭul a tinak zawnah, ṭha a tinak zawnah a keuhter ding. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah kannih in ziangti zawng hmanh in cumi ah kan meikun kan ṭhuk thei lo. Pathian in a hna a ṭuan ding ih kannih khal in kan hna kan ṭuan ve dingmi a si. Curuangah leilung tlun hi tuihsun ah kan field, Pathian ih in pekmi rawngbawlnak ding a si. Cui rawngbawltu ding cu hinah ah hmun hnih rori ah cang 19 hin, cang 18-nak ah remawknak kan hnenah remawknak rawngbawlnak in pe a ti maw? Cang 19-nak khalah cule cui remawknak thu cu kan hnenah a pin a um a ti ruangah hinah ah kannih cu zo kan si ti le Pathian in leitlun thawi remawknak hi a palai Jesuh Khrih cui kannih Pathian thawi mipi an remawk theinak ding hrangah tuah kannih cun kan hnaṭuan cu mi hnenah Pathian thawn rem aw uh timi thuthang ṭha va sim ding hi a si. Curuangah hihi thil thar a si lo. Hihi kan theih dah lomi tla a si lo ding. Asinain himi lo thu dang kan nei lo. Thil dang kan uar ih himi hnakin sim tammi kan nei a si ahcun kan thu cu ziang si. Pathian in pekmi thu kha kan fial lo tinak si ding. Efesa bung 2 cang 10 ah ziang kan hmu ti le, kannih cu thil ṭha tuah dingah amah thawi hna ṭuan tlangtu si dingah rundammi kan si. Kan Pathian min sunglawi seh. Nang le kei tak ko tla tuihsun ni ah lei le van Pathian, lei le van sersiamtu Pathian thawi hna ṭuan tlangtu dinhmun ah kan hung ding thei tla hi cu a va sunglawi lawmam ve ti uh law. Leilung tlun ih bawi pakhat kan theih hmanah, minung dan ahcun uar awk tlak a si. Milian pakhat kan theih hmanah, mi hminthang pakhat kan theih hmanah, cuvek thawn kan thei aw, cuvek thawn rualpi kan si kan ti. Kan minung dan ah a si. Uar tlak a si ko e, sinain tuihsun ah thei uh si. Zo thawn kannih hnaṭuan tlang kan si ti le, amah Pathian thawi hnaṭuan tlang kan si. Curuangah tuihsun ni ah amah Pathian thawi hna kan ṭuan tlangmi hi maw phurrit a si lo ti hi a tharin kan thei leh sal kei uh. Voi tampi ahcun ziang vekin kan ruat ṭheu ti le phurrit ah kan ruat ṭheu. Phurrit a si lo, akhuanayi ti hi thei uh si. Curuangah peknak a ṭul si khal le maw, pe taktak uh si. Kannih cu kan ruat dah, himi ka pek le ziang so ka ei nawn ding kan ti ṭheu. Himi ka pek ah ziang so ka hman nawn ding kan ti. Bible cun hitin a ti, ngah lam hnakin pek lamah thluasuah um deuh a si a ti. Thluasuah kan ngah lo ṭheunak cu kan pek lo ruangah ho ko a si. Simple te a si, Bible in a sim hi. Siang a lakin nan ngah, a lakin pe uh a ti. Cuihsin Pathian hnenah ana vek zong khalin pe hlah uh, siang takin pe uh. Ziangahtile Pathian cun thinlung a zo ih siang tak ih pek kha a duh si. Curuangah tuihsun ah na pekmi tinkim kha, na nunnak na pekmi, na tikcu caan na pekmi, na sumpai na pekmi kha ṭawn cinak a yah men lawng si loin siang takin Bawipa hrangah pe aw. Cumi cu Bawipa ih cohlan tlakmi khal a si ti hi hinah hin kan run sim duh. Curuangah tuihsun ah kannih hi khuanzi kan nei tawn, nunnak pakhat te lawng kan nei. Cucu Pathian hrangah hmang sinsin uh si. A va sunglawi ve tiau law. Tuihsun ah kannih tla Pathian zarah a zaangfahnak ruangah amah Pathian thawi a rundamnak kan co lawng si lo, a hnaṭuan tlang dinhmun in kan hun um thei ve ih, kum hiti zat Pathian in kohhran in hruai ih, tuihsun ah zumtu in hruai ih, cui kan hnaṭuanmi hi a caan ahcun ti, ziang kan ti ding ha. Mithmuh tham thei ah kan duh vek ih thil a vung can lo tikah kan bang, kan cau, ih colhsan duhnak tla kan nei, kan phurnak tla a vung dawng ṭheu. Tuihsun ah kan phurnak a dawng pang a si khal le, Pathian zoh sal uh si. Ziangah a ti, Galati bung 6 sungah cun, thil ṭha nan tuahmi hi cohsan hlah uh si, bansan hlah uh si. Ziangahtile a tikcu caan te ah Pathian in nan ṭuanmi pawl a lo atter leh ding a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Pathian zoh uh si. Pathian tikcu caan zoh uh si. Minung tikcu caan, kanmai caan ih rahter kan tummi, hlawhtling kan tummi hi Pathian in cuvekin a hna a ṭuan ve lo. Curuangah tuihsun ah kan duhduh caan ah rahter hlawhtlingter sehla Pathian kan ṭul lo ding pi. Pathian in amai ṭha a ti dan in. Curuangah nain pakhat te ka run sim leh sal duh. Pathian cu maw amai nilan loin hna a ṭuan paih lo. Amai nilan loin hna a ṭuan duh lo. Amai thu lo khal hi mal a sawm duh lo. Mal a sawmmi hi a thu a si. Tuihsun ah a thu parah hin ding uh si. Cumi cu Pathian ih sunlawihnak, Pathian ih cahnak huham kan hmuhnak. Curuangah tuihsun ah nang le kei hi palai kan si ruangah ka run sing khaw duh le sal. Tlangval pawl, fala pawl, tuihsun ah nunnak pakhat lawng kan nei. Kha kum 50, kum 60 hnuah Pathian hrangah ka pum ka pe ding ti hlah, ngah nawn lo. Tu na caan hi tuihsun ah rongbawl full time rori Pathian hna ṭuan dingin tuihsun ah hi ka lo sawm duh le sal si. A hleice in mino pawl kan zate khalin Bawipa hrangah na nunnak hmang aw. Bawipa rian dingah Pathian ih hi ka thusimnak hmangin, ka lo sawmnak hmangin Pathian ih aw na thei ih duhnak na nei si le el hlah. Pathian hna ṭuan aw. Pathian in tuihsun ni ah palai tampi a ṭul ho ko. Tuihsun ah kannih kan sinak cu zo a si? Khrih ih palai kan si ih, cui palai timi cu ambassador, rampi aiawhtu a si. Tuihsun ah na aiawhmi hi maw? Hi kohhran hi na aiawh lo, van lam si na aiawhmi tuihsun ah thei aw. Vancung ram aiawh in tuihsun ah hna kan ṭuan ho ko. Vancung ram palai mi palai ho ko kan si ti thei uh si. Palai ti tikah tu ram khat in palai a thlah ih ram khat ah an dawr aw ih. Cutikah tamara tla si lo cu khai palai cu maw? Mi pakhat te kha si ko nain ram palai pakhat, ram khat cun khai ram kha an rualpi ṭha ih an ruah tikah an rak cawimawi, ropi takin an rak hmuak. An hmuahmi cu khai palai si loin khai ram kha si an rak hmuakmi cu. Hi leilung tlun ah palai hi a caan ahcun ropi zetin an hmuak awk caan a um nain a caan ah cu ropi lo tak ih an dawi awk caan tla um ho ko. Kan pu, Pu Za Hre Lian khan a ti in, tiin rak sim dahmi ka theihmi cu, anih kha Pintit ah ziangha Kawlram aiawh in khitawk ih rak um dahmi kha si. Cumi ih a simmi, Tasin ih ka rak theih vemi cu, Pintit cozah hin program a neih tikah ram pawl hi in sawm ṭheu ih a ti. Cumi ahcun Myanmar a si le Kawlram tonak te a um ih khatawk tonak zawn te kha tiin an ret thlu ih ram tinin. Cutikah kan feh man lo ding a si le ti. Khatawk ah khan mi pakhat kan fial i pangpar te kha kan va ret a ti. Cutikah cun, aw, hihi thil dang a si lo, thil dang ṭulnak ruangah a ra thei lo si hi ti kha si. Asinain pangpar khal ret lo i a um lo top a si ahcun thil pakhat khat lungawi lonak, fel lo, hi ram pahnih karlak ah a fel lo a um tinak si ti kha a si. Tubaite tla kannih kan ram tla in hi sin Timor an palai tla kha dawi suak ve kha ti aw. Kan ram tla in dawi suak ve ho kho. Ka rel duhmi cu ziang ha si? Palai hna ṭuan tikah a nuam ringring lo. A caan ah ropi zet vek i lang caan a um nain a caan ah cu sunglawi lo tak, ningzak za i dawi le let khan lo tikcu caan tla um ve ho kho. Khrih i palai kan sinak ah caan ah cu ningzak caan tla um ding, in hnon caan tla um ding. Asinain thei uh si, kannih tuisun ah zo i palai kan si? Vancung ram aiawhtu kan si. Van lei le van i siangpahrang aiawhtu kan si. Kan Pathian min sunglawi seh. Cui hna tuisun ah kan ṭuan ruangah leitlun mi pawl cun an hmu lo ve, an theithiam lo ruangah tuisun ah kannih lei le van i cun palai cun ziangmi thu lawng a nei ti le a thlahtu i thu lawng kha thusim ding a nei. Cuvekin tuisun ni ah hinah Pathian i palai thlahmi kan si ruangah kanmai thu, thu kan duhduh kan sim thei lo i kan sim dingmi thu cu in thlahtu i in fialmi, ram in thlahtu, kan aiawhmi ram i in fialmi kha a si ding. Cumi cu ziang ha si ti le cu hinah cang 20nak sungah, "Cui ruangah kannih cu Khrih hrangih palai kan si. Pathian in kanmah hmangin a lo ngen vek in," a ti. Ziang a ngen? Khrih aiawh in Pathian thawi remawk uh. Tuisun ah Pathian thawi remawk ding hi kanmah rori hi Pathian in hinah palai kan si vekin thuken si. Cun ziang a ti? Cang 21nak ah, "Ziangahtile Khrih ah Pathian dingfelnak kan si theinak dingah sual a thei i theih lo cu kan hrangah sual ah tuah in a um a si." Sual a thei i thei lo. Curuangah hinah hin kan thuken dingmi cu thil dang a um lo. Hitawkah cang 19, cang 20 le 21 i kan hmuh vekin, Jesuh Khrih cu kan sual hmuahhmuah in phurhsak ti hi mi hnenah sim ding kan neih si cu. Jesuh Khrih in thiam lo a lo coter, hell ram a lo thla ding ti thu a si lo. Pathian thawn rem aw, na sualnak hmuahhmuah, na leiba hmuahhmuah amah in a lo phurhsak zo. Pathian in a parah a ṭhum i kan khawlohnak hmuahhmuah, kan natnak camsiat hmuahhmuah cu a parah a ret i cross parah thu a ṭhen zo timi le cumi kan zum tikah ziang a ti? Sual thei lo cu a hmaiah dingfelnak kan si theinak dingah cumi in a rah suahmi cu Jesuh i dingfelnak kha kanmai dingfelnak a rung si tikah Pathian thawi remawknak kan co lehsal. Kan Pathian min sunglawi seh. Tuisun ah Pathian hmai dingfelnak kan neihmi hi maw? Kan zuammi dingfelnak a si lo, kan ṭuanmi dingfelnak a si lo, Jesuh dingfelnak rori hi Pathian hmai kan dingfelnak a si ti thei uh si. Cumi kha kannih Pathian in hi remawknak hna in tuahsak ruah. Curuangah tuisun ah hi remawknak hna ṭuantu palai kan si vekin kan theih dingmi a pakhatnak ah Pathian hi a hramṭantu, bulṭantu si ringring. Pathian in himi hrang i palai a hmanmi cu Jesuh Khrih a si i, cun Jesuh Khrih in hmangin a si i a target cu, a hmuitinmi cu hi leilung tlun thawn Pathian in Khrih thawn a remawkter a ti, hi leilung tlun a si i, cumi i cangsuak dingah tuisun ni ah a hmanmi cu kanmah kawhhran pawl zumtu kan si i, cule kan thukenmi cu thinglamtah i a thimi, cross par i a thimi, a thosaltu, kan sual leiba in peksak i, cumi Jesuh Khrih zumnak thawngin kannih Pathian hmaiah amai dingfelnak cotu kan si timi kha tuisun ah a tharin kan theih le sal dingah Pathian thu thawi thazaang kan pek awk duhmi le kan sawm awk duhmi si. Pathian in a thu kan zate hrangah tharin thluasuahnak in peksak hram seh.